Izri ma izrin, iswirri Rebbi medden-ns s tmazirt-nnsen. Tezri dax 500 n useggas, nekren ayt Rruman kksen tamazirt i ayt Rebbi. Ɣ ussan-an, tella yat tefruxt isem-nnes Meryam. Iḍaleb-tt-in yan urgaz isem-nnes Yusef, gin netni s sin ɣ tasut n Dawed. Ur ta tahlen netni, taf-n Meryam ixef-nnes is tusi aḥlig zɣ taḥkimt n Rruḥ n Rebbi. Iban-d yan lmalak i Yusef ɣ tawergit, yini-as, ad ur tiksaḍt ad tawit Meryam ad teg tamɣart-nnek, acku nttat zɣ Rruḥ n Rebbi ayan as teffuɣ ar trebbu. Rad taru yan warraw, tegt-as s isem Yasuɛ, acku ra ijnjm medden-ns zɣ ddnub-nnsen. Isem n Yasuɛ tga lmeɛna-ns anjjam. Ɣmkad as yufa wawal n nnabi Iciɛya, lli innan, ha yat tɛiyalt rad taru yan warraw, rad as tinim Ɛimmanuil, tga lmeɛna-ns, Rebbi did-nnex. Iqqan-d Yusef d Meryam ad ḥasben isem-nnsen ɣ tamdint n Bayt Laḥm, tamdint n jeddi-tsen Dawed. Sul llan ɣin, taru Meryam yiwes ifxeddi. Ɣmkan as yufa wawal n lanbiyya lli innan, rad d-ilal unjjam i ayt Rebbi ɣ Bayt Laḥm zɣ tasut n ugellid Dawed. Kra n imeksawen ɣ tmazirt-an gablen ulli-nsen ɣ lexla ɣ yiḍ. Iban-asen-d yan lmalak, isfiw-d fell-asen lmajd n Rebbi. Yini-asen lmalak, ad ur tiksaḍem, hati iwix-awen-d laxbar ifulkin, acku ɣassad ɣ tmdint n Dawed, ilul-awen-d unjjam lli igan Lmasiḥ Sidi-tnneɣ. Ar ittimɣur warraw, ar ittidus, iɛemmer s lbaraka n Rebbi, ar ittzayyad ɣ tiddi wala taḥkimt, ifreḥ sers Rebbi wala medden. Lliɣ ikka Yasuɛ Lmasiḥ ma itteggan 30 useggas, iban-d Yuḥenna, yiwes n Zakariya ɣ lexla, ar ittberraḥ, ar ittini, flat kullu ma tskarm ixcen, acku takmur-d tageldit n Rebbi. Ar dars tackan medden ggutnin, irin ad ɣusn ɣ ddnub-nsen, ar tn issdam Yuḥenna ɣ wasif n Urdun. Yack-id dars Lmasiḥ ula ntta. Lliɣ t-in iẓra Yuḥenna, yall awal-ns yini, han alqaɣ n Rebbi lli ra isitti ddnub n ddunit. Issdem-t Yuḥenna ɣ wasif. Imma Lmasiḥ lliɣ d-inker zɣ waman, rẓmen igenwan. Igguz-d Rruḥ n Rebbi zund yan utbir, itters fell-as. Iffuɣ-d Lmasiḥ ɣakudan s lexla, iqqama ɣin 40 wass, yaẓum ɣ yiḍ ula zal, ur icci, ur iswi. Yack-id sers Iblis ad t-ildi a iffuɣ aɣaras n Rebbi, ɣmkelli ildi inna-tnnex Ḥewwa. Imma Lmasiḥ ur iqbil awal-nnes. Yawi-t Iblis yan udrar yattuyen. Imla-s-d kullu tigeldayen n ddunit wala lmajd-nnsen. Yini-as, rad ak-fkeɣ kullu mayad, iɣ tḍert f ifadden-nnek tsjdt-iyi. Irar-as Lmasiḥ, itti-n zɣ gigi a Cciṭan, acku ittyara, Rebbi Sidi-k a mi ttsjadt, nttan waḥdut ad ttɛbadt. Kullu ma ikka Sidi-tnnex Yasuɛ Lmasiḥ ɣ ddunit, ar t-ittarm Iblis ɣmkad dax ittarm ula nkni. Imma ntta ur jju isker kra ixcen ula kra iffuɣn awal n Rebbi, ur iɛṣi zund Adam. Inra Lmasiḥ kullu isekkirn n Iblis. Ig zund alqaɣ ur illi kra n lɛib.